Pusu ko'y nagdurugo at parang sumisikip ang dibdib ko. Sa tuwing nakikita kong magkasama na kayo. Hi Inah Dayang nabituanan, yari na ha Sambuangan, naglawag sin maiban, mara magjalan-jalan. Duun yan, unu daw aku ini. Biyugit ta tulak ku ni Maas Usug. Naabut ku na ini naglag mari ini. Masuuk na ba ini pa Manila? Ya, nagbus balikat ti bahula ini, ha? Way rag sumawa si bahula ini. Mangita-ngita ku duwa kumaun haun. Ay, di naman tayong dalawa ay lagi na lang pinagsasalasan siya. Bakit ba siya? At bakit di na lang ako? Ngita-ngita ku duwa kumaun haun. Way, pagkarurang limingkat si mahula ini. Ay, rag, ay. Unu ta in biya' mga biyubungan-biyubungan ini, piyapaladjukan ini pataas. Way, rung limingkat si mahula ini. Kalu-kalu kalaagan da ri hi Maas Usug. At bakit di na lang tayo. Nay, nadala. Ayaw pagkaraw ini. Nakalayu' na aku, law. Ay, tagaran. Anu, ay, Bagul? Ah, way nakagad di Bagul. Tatagan. Way aku nagpagad. Bat makailuan? Manu kata jari kasagan. Yan tuwasug. Naglaag aku kan Maas Usug. Way mu kakita'? Pero ku kita'. Way nagari. Way. Ay, naunu na ba ini? Way. Ay, aduh. Iba di ba aku na maglaag? Ari ka. Harap ta pakain? Abi ku sakay na nani nula ini, nalawa' ba aku ini pula? Nakal ka mari papasiyo ini? Mau uni nga ini. Pasiyo. Pasiyo. Hauru ta, harap ta pakain? Lagun ta. Maglawag kayo, masutuyo kay Bagul. Ay, Bagul, ay, naku, maglag. Okay. Ay, Maas Usug in lagun ta. Hapun na yung suka ini, way, ito nagpakalakay ini na idol ko. Ito pala ang makari bituanan nito, ang bahay. Atawa di' nagpakalaway ini sa amin, bituanan niya, ito di' ini nagpakakari. Kalu-kalu mari, abay-abayan ku na, katu-katuun ku na aku, no? Binin ba aku tatay Maas Usug? Nang inaiwan piyakay na ini. Naabut ku andaw yung halin papa. Law ku ini mayari ha ini. Malayu' pa ba ini pa Manila? Oh, malayu'. Ay, nagunu ku sabihan di. Naglag kay Bagul. Na, hi Bagul, ay nakaw magkuha ka Bagul, way kakahagaran. Ay, kutul magkuhan ku ka Bagul yaun. Bat hi Bagul yaun daya, magkaw maka sa kupaw na isaw dakal. Pagabahan ku sadja. Ay, kutul maya ka Bagul yaun. Bat hi Bagul yaun, istorya yaun, Bagul yaun, linawa ka ku. Na, malugay na ku ri. Malugay na. Anu, tata? Mayu na laung tata ilikatan mu. Magkikiyut ku yan. Bat mani ka taba ku, Inah Dayang? Ah, bukun na ba, maas na, kunut na. Kunut 11 na. Ah, anu, Inah Kandang. Nalaglagun ta na, kuwan ba? Manaw-manaw na kita. Ari ka. Lagun ta hi Iwas. Maas Usug. Ay, Maas Usug. Nagasawa-asawa ba? Us biyungit na aku ini. Biyasa na aku liwas man. Malingkat na ang tatay nula ini. Ah, malingkat. Uningan na ini. Pasihu, malingkat na. Pasihu. Ah, pasihu rag. Malingkat ti pasihu ini. Sa lumuag sin pantay yan, oy. Ana mahunit kita kilahun ni manusiya' di hula ini. Ay. Dabang ku kilahun yaun, hi Inah Dayang na tuud yaun kay Inda Kandang. Ay, kaw na ay manusiya' ini. Ana mat nalian. Didtu ka na ba adlaw yaw nalimpa pa. Ina, unu na tuud liyalawag. Inah Dayang na tuud yaun. Ay, di ba, kay sini? Kandang. Wala' yun na, wala' yun na. Ana mat nalian ito, anu, piyaglalanggal, di ba? Ana mat na tuud ini piyaglag ku matay na in adlaw ini. Oy! Kay na ba? Ay, hiya butung, yari na ha ini. Yari na kaw hati, ha? Ah, nagpaiba ba aku kan, nagpaiba aku kan Kandang maglag kan Maas Usug. Aw, ikaw in da Kandang. Ah, may taka man ini. Kaw naglag mari. Ah, naglalag aku kaymu. Ay, taku maglaag. Ditu magtaku. Halin papanawut mari. Ay, naman ku kung magayupot ka. Da, hapanaw. Ay, ku ina magkuan. Ay, mu na mabakun, wag. Ay, ku ina magabjan, ha. Ay, sa ini. Ay, hapanaw ku. Asal guyurun ta ra ka. Ay, ku na. Mababa', ku di' maba. Kari na ku ina. Ku di' maba. Ay, ku ina. Ay, suksuk mari ka aku. Naglaag aku ka ba? Ay, naman ku maglaag. Ay, ku ina. Ay, ku magabjan, ha. Mangi', sanat ka, mangi' ka.